Manger o Yisu nejak, ajak, onoki nüngdaker tashi nung atsütet, nedak amanger, nedak amanger. Yisu tashi ajanga asenok aniteter, Trust Jesus. Iba Day 4 Virtual VBS nung nenok ajak pela agizüker, aser tanü iba anogo Day 4 nung asenoki ano videos balala ajanga, aser ano testimonies balala ajanga asenoki tali angazüktsü. Tanü iba Day 4 anogo nung asenok theme ji Yisu tashi ajanga asenok tatem makai alir. Tatem makai lidaktsür. Yisu tashi ajanga tatem makai lidaktsür. Iba tetezü ya kechi, tatem makai lidaktsür. Iba ya kodanga masütsüba indang jembir sü. Iba ya tenangzükba ka indang jembir. It is a promise. Aser iba tenangzükbaji tanga kecha ka masü saka Yisu tashi ajanga dang iba ya angutsü. Tanü anogo nung asenoki iba Day 4 Virtual VBS nung ya asenoki videos balala ajanga anogo piyong asenoki iba indang tali tali angazüka aotsü, anungji asenok ajaki kanga dang sarasadema menalidi. Okay, ano ni asenok dang question ka asüngdanger. Nenok ya kodanga tatem maka aliba taküm ka liner süng meliner, asenoki ken shisadangdi. Asenoki kodang asenok laishiba nung reprangdangdir, asenok laishiba nung zülua alibaji, temenen asenok ajak ya temenen mener kaka lir. We are all sinners. Asenok laishiba nungsa ashibaji, temenen taji tasüba ta asenoki zülua angutsü laishiba nung. Süra asenok temenen mener ka, aser temenen mener ka taji tasüba ta süra asenoka asütsü masü no. Saka laishiba nungsa ashibaji, Yisui asenok menden asoshi pa taküm agütsü. Anungji asenok koba asütsüba liasü, asenok menden Yisu asü. Yisu asüba dang masü saka ano pa shia aru. Aser iba shia aruba ajanga Yisu tashi-i asenok nem tatem makai taküm ka asenok nem agütsütsü tenangzükba laishiba nung zülua lir. Koda jangratemtsüka, asenok ya tatem makai lidaktsüba takümji liner süng. Tanü asenok videosem agi asenoki tali angazüktsü, testimony sa lir, ano iba denji külemi asenoki tang mapang nung buddy introduction ka angatsü, aser iba sülenji ano metemer anati asenok den lemsateptsü. Anungji asenok ajak maneni sarasadema asenoki iba anogo ya mungti ta ayongzüker. Are you ready to splash into another fantastic day at VBS? I'm Finn, a rainbow trout. I'm happiest when I'm taking a dip in a clean, bubbly mountain stream. Ah, this is the life. This stream is where I began life. This exact spot where I hatched is pretty important to me, but we'll get to that later. I spend most of my day flipping my fins, swishing my scales, and exploring this awesome river looking for food. I love to eat. Me and my fishy friends spend about 80% of our day looking for food. I use my mouth to poke around and look for good stuff to eat. And sometimes I end up getting a mouthful of weeds and sticks. Not bad. Of course, it's not as good as the bugs or the crustaceans I usually like. I'll even jump out of the water for them. God gave me something super sharp to help me find food, my eyes. They show me what to eat and what to stay away from. After being born, I might travel to a new stream far away from my home. But when it's time to lay eggs, rainbow trout always return home. My cousins, steelhead trout, travel from a freshwater stream all the way to the ocean. Even if they've lived in the ocean for a couple of years, they swim against the stream to make it back home. That takes a lot of power. Wow! Home is important to me and my fish family. Jesus knew that a forever home was important too. That's why Jesus died, to pay for all the wrong things you've ever done or will ever do. Because those sins are paid for, you can have life forever in an awesome place called heaven. But Jesus' power doesn't just cover your sins. Jesus is so powerful that he beat death forever. But it gets even better. The Bible tells us the Spirit of God, who raised Jesus from the dead, lives in you. That means a friendship with Jesus gives you the same awesome power that let him beat death. Wow! So, if you're feeling worried or sad, or things seem out of control, remember that Jesus' power is bigger than anything, and it's right there for you. Jesus' power lets us live forever. Trust Jesus. Nedak, nedak, amanger o Yisu nejak, ajak, onoki nüngdaker tashi nung atsütet. Nedak amanger, nedak amanger. Teyipladak kümnai dang agütsür tasü ita, külemi nokdaktsü ne tashi nung atsütet. Nedak amanger, nedak amanger. Tejemba lenmangji ni merang luktsü, Yisui len aniba lenmang shitak, oh, oh, oh. Tesaken tesem tesaker sushi, onoki yar tesem mangtsü tulu, oh, oh, oh. Nedak, nedak, amanger o Yisu nejak, ajak, onoki nüngdaker tashi nung atsütet. Nedak amanger, nedak amanger. Teyipladak kümnai dang agütsür tasü ita, külemi nokdaktsü ne tashi nung atsütet. Nedak amanger, nedak amanger. Tejemba lenmangji ni merang luktsü, Yisui len aniba lenmang shitak, oh, oh, oh. Tesaken tesem tesaker sushi, onoki yar tesem mangtsü tulu, oh, oh, oh. Nedak, nedak, amanger o Yisu nejak, ajak, onoki nüngdaker tashi nung atsütet. Nedak amanger, nedak amanger. Teyipladak kümnai dang agütsür tasü ita, külemi nokdaktsü ne tashi nung atsütet. Nedak amanger, nedak amanger. Ne tashi nung atsütet. Nedak amanger, nedak amanger, nedak amanger, nedak amanger, nedak amanger. Oh, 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 oh. Nenen nungi nüji kümner aser, Yisu azüng nung tashi kalir, tamaji matata Asenok tatem makai lidaktsür, trust Jesus. Asenok tanübo osang tajung ka lir, aser tanübo Moaba aser par medemertem do, train do, iba tenem kolak tashi do, anir tur, alu tutu koda angashiogo. Moaba arutsü mapang terabo agitsü alitsü saka, pa alurang, ano kechi koma aser ibaji asenoktsü. Ni yagi lir bai, yagi lir bai. Ay, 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 ay. Tongtong toko, tongtong toko. Wa, wa, kechisa. Nokta ka kechisa. Wa, wa. Wa, na train anir atuba masü. Na yang train ji atsür atuba na ya kechisa ya. Ay, adu na. Aya chunga na wor ya. Mitai do tongtsügo, tanurtem doa, peladang yongtsügo ya. Saka onok tsügo mipa turba, mipa tudang do, speed ya tutsü merangba de ya. Oh, nai onok miss asa di na ya na? Aya, nai meta lir do. Speed ya tudang do, train engine nung do, mijang do, ayong na karang do ya. Tama do tsügo mijang do, akizak le, chok. Ta inok le, ano, akizak le, chok, ta inok le, mi do, jang, oda tsüsa, ta ma. Ano, tu, mijang do, inoka, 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 wo, speed do, train do, speed ina, wo, ya. Saka, mijang do, inoka, inoka, wo, mijang do, tuma do ba de ya. Oh. Serang station tuma tongdang, tu tangan ba de ya. Aya, kanga tepelem tsüka na, aser kanga tesasa tsüka, do, aji. Saka, everything comes to an end. Mijanga tematoker, train na anener, nisung party a tematoker, nisunga graduate aser, aser retire aser, that's all part of life. Aji tajung shi u meme saka do. Adang ni, adang ni, ni temdaktsang ni, tanü indang tangazükba lesson, Yisu tashi ajanga asenok tatem makai lidaktsür. Aser asenoki teti Yisu nem tenüngsang agütsütsüla. Kechiba tesüra bangla, Yisui asenok nem teti tatem maka taküm agütsür. Aji ang tajung shi uwa maya aji. Saka ni otang na shi o tatem maka ya lima ni, nisungbo shi ang memeteta do. Aya, Moana, ni bilemtsübo nai Yisui nang ya ano tali angatsüla de. Aji shidaka, saka tangbo ni ya, metemertem lua kia lirtem do, anir do süba train ka bushidi first. Parnok anir atur sülenjang, ni arur ni nang otsü jang azar. Taji ni lang hudi. Hao, hao, ibaji tajung asa. Asa. Hai, no. Okay, okay, bye-bye. Bye. Yisu tashi ajanga asenok tatem makai lidaktsür. Trust Jesus. Tanurtem, asenok ya ano maneni tanü asenok metenzükdang ni noknü first mapa ka agütsütsü no. Ibaji ner kidang paper kechi color asünung kecha masü, temesüng na ali nungbo temesüng a kecha masü, temer mali nungbo kecha masü. Paper ka bena arur first nenok anasa temulungjang, na tila ka odang temulungjang ka mijipteter yuadang. Ni aji tatsü li kodang amshitsü ni nenok dang ashitsü no. Taser gum ali nungbo gum ja anasa dang yuang no. Taser A4 size paper, na plain paper ka no, kangki ka draw ser ayutsü. Temulungjang aser kangki, na, iba ana ya külemi draw, iba ana ya külemi side ka nung nenok anasa yuadang, no, asenok metenzükdang. Taser asenok ya ano maneni Tsüngrem o dang jigi meyipdi, na. Tetenzük nung, Tsüngremi asenok kodang Adam o Eve na yanglu, pai temenen, na, pai temenen maka yanglu saka, tena temenen nung mesüzüktsü asoshi, Satan-i sentong atong aser, Adam o Eve na do temenen nung tsük, tenati temenen mena, na. Nenok ajak imeta lir do, tenati temenen mena aser Iba mapangji asenok meimchirtem Tsüngrem nungi pelatok. Aser kodang meimchirtemi temenen mena, Tsüngrem kanga dang ainatok. Na, pa kanga dang ainatok saka, pai asenok kanga dang meim nung, meimchirtem kanga dang meim nung, pai pei ajasochir, Yisu Khrista iba alimai yok. Aser kodang Yisu Khrista iba alimai aru, pai, na, pai pa taküm asenok meimchir temenen mechi nung, temenen alangzüktsü mechi nung pai pa taküm bendanga agütsü. Aser pai ano maneni asenok, na, asenok Tsüngrem den tesendaktep tajung yanglutsü atema pai pa taküm bendanga agütsü. Ta no. To Yisu, asenok kodang Yisu Khrista, ta südi Yisu Khrista ya, odang tai maketba, na, tarak kecha maketba nisung ka lir, asenok ajaki yaji meteta lir, na. Yisu Khrista ya, Yisu Khrista ya kodanga temenen memena. Saka nisungtemi pa kanga aitsü, na, nisungtemi pa kanga aitsü, aser pa dak tai aputsü merang, aser tatem nung, pa Golgotha tenem nung, kangki nung angenloka tepset. Saka pa Tsüngrem chir asünung, pa anogo asemnü, na, anogo asemnü sülen pa shia aru. Aser teti tatem makatsü asoshi, pa kotaki aiba atu. Ta na, iba nungji base asenoki dang activity ka inyakdi. No, iba activity ji iba ya lir. Iba ya kechi ta asünungbo iba ya temenen. Asenok meimchirtemi temenen menaba lir. Na, taser ya, na aser ni. Ya asenok ago de, ya nisung, na. Taser o iba ya Yisu. Na, ajangjo nisung o Yisu temerük angur südi clear, na, kanga dang temerük. Saka kodang asenok nisungtemi, na, nisungi kodang tai mena asenok temenen agi süngadok. Na, iba ya nisung ago de, temenen agi süngadok. Alright? Saka asenok temenen agi süngadok nunga Yisu azü ajanga asenok temenen to shidoktsü. Na, Yisu azü ajanga asenok temenen to shidoktsü. Okay? Taser bo temenen, kodang asenok Yisu dak, na, ni nenok dang ashiba ama do, Yisu dak temenen kecha maliasü. Na, pa dak tai kecha mali, temenen kecha mali. Kodang temenen Yisu dak aitsü merang. Ajangjo. Kechiasü, iba agi kechi sayur asenok dang. Yisuji temeshi lir. Yisu dak temenen aitsü makok. Na, pai kodang atai minyak. Aser saka, na, saka Yisui temenen ya shidoktsüteter. Meteter, Yisui temenen shidoktsüteter. Ajangjo, tangbo joko, tzü ajak ya clear, temesüng küma lir. Aji koda ser ta asünungbo, Yisu azü ajanga, asenok temenen shidoktsür. Na, iba ajanga, asenok ibaji angatettsübaji. Yisu tashi ajanga, asenok tatem makai lidaktsür. Na, ibaji asenok ajaki meteti. Asenoki ano maneni, iba ya kena jidangdi. Ya kechi color lir, iba ya black color, tanak, right? Asenok, iba ya asenok lir. Asenoki tai tila ka, mesüra tulu ka inyak nunga, ajakji temenen lir. Iba ya asenok. No, iba black color yagi asenok temenen signify asür. Asenok temenen. Aser ano maneni, asenok kodang red color, na, temerem. Red color ya jidir, iba yagi Yisu azü signify asür. Yisu azü ajanga asenok temenen to shidoktsüba. Na, nenoki tangdo nguogo do na, iba to signify asür. No, asenok ajak yaji metet, mama zümrangang no. Aser ano maneni gold color, jangratemtsüka na color ya. Na? Iba gold color yagi kechi signify asür? Iba gold color yagi kotak signify asür. Na? Aser kotak nung ya kechi ashi, kechiba agi gold color ya kechi ta asünungbo, asenok iba yagi kechi ashi ta asüra, asenok na, alima nungi pila waka. Asenok alima nungi pila waka, tatem makai Yisu den kotak nung alitsü ta signify asür. Iba asoshi asenoki kechi inyaktsüla. Koda ser asenok Yisu den tatem makai litettsü. Asenok alima nungi pila waka, koda ser kotak nung Yisu den litettsü ta asüra, asenoki ano maneni green color ya kechi signify asür. Iba green color ajanga kechi signify asür ta asüra, iba ya asenok Yisu den tesendaktep ayuba. Na, kotak nung nenok lir, asenok linüra, asenoki alima nung alidang Yisu den tesendaktep tajung ayutsüla. Ta, iba color ajanga signify asür. Jangratemtsüka masü no? Na, ni o kanga jangratema item otsü angadang, aya, ni o temenen nisung asü nunga, na? Yisui kü temenen pa azü ajanga alangzükago. Ta asüba do meteter na. Anungji, Yisu tashi ajanga asenok tatem makai lidaktsür. Trust Jesus. Ta asüba ya asenoki ano kodanga mamatokli. Na? Ano maneni ni nenok dang first nung ashiba do. Kechi ashi? Cross aser temulungjang. Right? Iba temulungjang nung ya tang mapang nung ni nenok ajak nem pen ka bener or pencil nenok tenüng zülung. Ni yangi, for example, Narula ta zülutsü, na, Narula. Nenok pipi tenüng zülung. Na, nenok pipi tenüng iba nung ya zülung, no tang. Aji zülugo ta süra asenoki iba temulungjang ya nenok glue ali nungbo mesüra both side tape kechi lir ibaji amshia iba cross nung ya paste jang yamai. Na, cross nung ya paste asütsü. Ibaji circle nenok English agi ometettsü na, John 3:16. Saka asenoki Aoa ya züngtsü. No, nenok Bible ali nung, Bible bena rutettsü, mezar ta ano, ni ashidang nenok ni ya follow sütettsü, ta no. Ao agi ta asünungbo Johan, na, Johan tapu 3, tukong 16. Ano kenshidi no, Johan tapu 3 tukong 16. Sa iba nung ya shia liba ya, kechiyong Tsüngremi alima ta agütsü lir na, alima odang meim nung. Na, saka asenoki alima odang meim ta masü, saka alima nung do asenok pipi nem tenüng agidi. Na, Tsüngremi, kechiyong Tsüngremi Narula odang meim nung, ne tenüng Asenla, mesüra Chubaba, na, Watiba, Sanenba, ne tenüng kechi lir aji nenoki, iba tenüngji shiang. Na, ta sür asenok iba tenüngji shia, iba ya külemi zünga odi. No? Ready? Nenok kü sülen anidaktsütsü, aser nenoki tenüngji dang, nenok tenüng inokang, no? Kechiyong, na, kechiyong Tsüngremi, nenok tenüng ashitsü, Narula, kü ba lir, odang meim nung, pai pei ajaso chir agütsü. Anungji, shirisa pa dak amangdir, mesamatsü, saka teti taküm agütsü. Asenok ajaki teti taküm agütsü ta asübaji kodanga mamali. No, asenok aji teti, asenok ina temulungjang nung yur lidi. Na, Yisu tashi ajanga asenok tatem makai lidaktsür. Na, I repeat, Yisu tashi ajanga asenok tatem makai lidaktsür. Trust Jesus. I'm Isaac and I'm 11 years old. At home, I like to, well, a lot of times I play video games. I have two brothers. One's older than me. He's into acting and singing. My younger brother, Elijah, he's 7. My sister's name is Zoe, but she, like a normal 4-year-old toddler, will make messes all the time, paint on the walls. Isaac also dances. I started dancing, I think, like, 2 years ago. My favorite kind of dance is contemporary or lyrical. It's sort of like ballet, but it's a little more free. I always felt like when I was dancing, I wasn't really stressed about anything or worried. Sort of forget about anything else that is bothering you. Isaac had another brother named Joel. Joel was 2 years younger than I am. He was always really happy and joyful. When he was 1, he was diagnosed with brain cancer. Cancer is a disease that most kids don't have or get. He had to do some crazy thing to get rid of it, and it was gone for a year. But then it came back and they said he only had a few months to live, but then he lived 5 more years. Sadly, Isaac's little brother Joel died. One of the things I remember a lot about him is he always had that, like, little giggle. He always loved knocking cup towers down. So he'd make one that was, like, maybe double the size of him, and he'd run into it, and it would come down and he'd laugh so hard. A lot of times we'd take him to this farm. It was like a petting zoo in some places, and you could feed the animals. I have this one memory of Joel. He was feeding the goats, so we give him the bag to reach in and give to the goats, but then he just gives the bag to the goats, and the goat devours the whole thing. Joel always loved animals. One time he got to ride a pony and he was so happy. He loved it. Isaac misses his brother Joel. Joel loved Jesus and believed in him too. A lot of times I feel sort of like I miss him and pretty sad, but I'm glad that he's in heaven and he can do so many things that I can't even do right now. Dancing always, like, cheers me up because it makes me think about God and how he's with Joel and he is amazing. Isaac knows that because of Jesus, he will be able to see his brother again in heaven. I sort of look forward to hearing his giggle, and I look forward to running up to him and giving him a grand old hug. In the Bible, the book of Romans chapter 8, verse 11 says, "The Spirit of God who raised Jesus from the dead lives in you." I feel like that verse makes me feel, like, sort of hopeful that we can share the power of God and the Holy Spirit with the whole world, and that one day we can all know Jesus and God and praise and worship together. Even if we die, we still get to live forever in heaven with God, and Jesus' power is letting you live forever. Jesus' power lets us live forever. Yisu tashi ajanga asenok tatem makai lidaktsür. Trust Jesus. Nenoki iba video reprangba asoshi kanga dang pelar, aser iba otsü ya nenok ama metemer tebur chanu Isaac aser pa tenu Joel shiba cancer agi shiranga asü, iba otsü reprangdang asenoka kanga dang temulung shiranger. Saka iba otsü ya kanga dang timla otsü ka lir. Kechiyong Joel ya tanur dang saka pai Yisu kanga dang meim, aser pa saka tang Yisu den kotak nung lir. Joko pa kodanga cancer agi mishirangtsü, mesüra tim matemtsü. Na ya nai meimba kar asüba meteter na, mesüra ner kibong nunga tasüba ajurur na. Asenoki meimbatem asüdang, asenok kanga dang temulung shiranger, saka tasüba yabo teti tatem asoshi masü. Yisu tashi ajanga dang asenok teti tatem makai lidaktsür. Trust Jesus. Na asoshia tatem maka ta asüba tetezü ya kechi? Yisu ajanga dang Isaac tenu Joel-a Yisu den tang kotak nung lir, aser asenoka Yisu den teti kotak nung litettsü. Asenoki meimbatem asüdang, asenoki kanga dang temulung shirangtsü aser ibaji shitak dang lir. Saka iba tejashi aser tasüba yabo tatem masü. Saka Yisu den taküm alitsüba teti tatem makai, iba yabo teti asoshi lir. Nibo kanga dang pelar, kechiyong Yisu tashi ajanga asenok tatem makai litettsü. Trust Jesus. Yisu tashi ajanga asenok tatem makai lidaktsür. Trust Jesus. Imagination Station nung nenok ajak pelashishia agizüker. Tanü asenok imagination aoba ajanga tangazükba aika dang angutsü do. Ni tanü iba Imagination Station ya agizüba aliba agi, asenok metemer meta lir südi fin do na, rainbow trout fish. Iba den do ajurubi awa ho ya. Aser fin ni kidang kanga dang interesting oka shia liasü no. Parnok ya salmon fish family nung ya ta shi. Ta aser fin ni sa shibaji, parnok rizükba hatch asüba jaga to agi wor küm shia intsü kua yutsür ta shia liasü. Tesüngmangtsüka na jina. Asenokbo fin ama ya ken yidi ne, asenok yang tejak ya angu ama do ken yangludi, ta aser asenok koba jaga nung aso, iba jagaji asenoki ashitsü ni one, two, three ta asütsü, ta aser iba sülenji asenoki ashitsü no. Anungji asenok kodang taka ya mai südi asenoki, ta aser angu ama do, angu tebang ama do asenoki ta yangludi ne, ta aser ni one, two, three ta shir kelen asenoki aji ashitsü na answer no. Jagaji ashitsü ta asütsü no. Anungji ne, one, two, three. Mokokchung. Nibo Mokokchung nung aso. Taji ni Mokokchung taji shibu na. Nung tang ni question ka asüngdang de. Rainbow trout ya parnoka asenok ama ya tepu lir. Saka parnok dak ya upper side len ya, tema len ya dang lir asüng, tepu ya lower side, tsünglang len ya dang lir. Aji nenoki iba answer ji kenjung nunga bilemdanga no. Koba len alitsü, nenoki dang imagination to nenoki kenjung nunga yusang, ta aser nenoki answer ji langzang no, ni nenok nem mapang tatsüka ka südi no. Okay, welcome back. Asenoki answer ji mashidang, kechi asütsü, drum roll lokan südi ne ket ne? Ne, one, two, three. Yes. Answer ji kechi asütsü amai? Iba fin, rainbow trout fish ya, parnok dak ya, tsünglanglenbo, tepu mali saka upper side na, tema len ya dang tepu lir, ashir no. Kanga interesting na, can imagine sang nenoki no. Tanü indang theme to kechi, Yisu tashi ajanga, asenok tatem makai lidaktsür. Trust Jesus. Kotak ya kanga dang tesüngmangtsü ka asütsü na. Saka alima nung kenkenbo timtem, tekangshi, tejashi aser khuret aika dang asenok meimchirtemi ajurur na. Kodang ni Mokokchung nungi alu tanur asüdang, ni temulungjang kanga dang raksa liasü, kanga dang temulungjang shiranga Dimapur yagi alu. Kechiba ta asür bangla, Mokokchung nung do medemer tajung aika dang ni toktsür alu na, aser ni bilem Dimapur nung yabo medemer tajung koda mangutsü ta ni bilema liasü. Hau, asen taküm ya iba bottle ya kanga dang tar ta kodi, ka ama ya lir na. Kenü mesüra kenübo asenoki iba alima ya toktsür aotsü. Na, kanga dang tesasatsü ka saka asenok ajak ya iba alima ya kenü mesüra kenübo asenoki toktsür aotsü. Saka idangji kechi asütsü, asen dak aliba tejashi khuret na ajak to kechi asütsü, samadoktsü. No. Aser tangari mezüngmeshiba na, buli asüba item ajak to kechi asütsü, samadoktsü. Aser ano asen dak shirang aliba na, shirangba to kechi asütsü, samadoktsü. Asenok kenkenbo rongjena bilemer na, loneliness aliba ajak to samadoktsü. Yisui item ajakji samatsütsü. Aser tepela aser tesünep agi melentsütsü. Asen takümji tatem maka tepela agi melentsü, aser Yisu den kotak nung kechi asütsü, tatem maka asenok alitsü. Yisu tashi ajanga asenok tatem makai lidaktsütsü. Trust Jesus. Asenoki activity ka inyakdi ni. Nenoki A4 size nung asüyonga, mesüra iba dang tuluba ka, yamai bener, iba ya yanglutsü. Iba dang ya do kechi ajar ja do, nenoki mama südi. Ado tenüngshiba Ramsey, na? Anungji Ramsey ya ngudang kechi bilemteter nenoki? Kechi bilemteter? Yisu tashi ajanga asenok mapa tasak inyakdang yarir. Trust Jesus. Mapa tasak ka inyak, na, inyakba nung Yisui na yariba indang nai iba nung ya zülutsü. No. Iba teji külemi nai Ramsey ya yanglutsü. Ta aser nai color ateptsü, no. Ta aser nai ibaji anepa lua yong, no. Tanabuba nung shiba asütsü ama nung ya tenüng do. Ava, na, red-tailed hawk. Ya ngudang kechi bilemteter? Yisu tashi ajanga asenok nem teimla agütsür. Trust Jesus. Yisui ne nem teimla agütsüba indang tatsüka nai züluang. No, iba nung ya. Aser ano iba ja nai yanglutsü aser color ateptsü. No. Ta südi asenoki. Aser next ji. Wow. Jungur südi ana kanga bold nai. Sierra, na, tenüng do, the mountain lion. Kechi bilemteter ya ngudang? Yisu tashi ajanga asenok tasü idaktsür. Trust Jesus. Na tasü media lidang Yisui, na Yisu ajanga na tasü idaktsüba incident ka lir bangla nai ibaji züluang do ingi. Aser nai tebur jungjunga iba Sierra ya, the mountain lion ya yanglutsü asütsü, no. Aser number pezübuba nungji. Wow, chungra na he. Ya do shiba tenüng do, Finn, the rainbow trout fish, na. Kechi bilemteter ya ngudang? Yisu tashi ajanga asenok tatem makai lidaktsür. Trust Jesus. Na. Kotak ya tesüngbangtsüka asütsü, na. Laishiba nung kotak indang ya tesüngbangtsüka tebur jungjunga dang zülua lir, anungji ni Laishiba nung zülua liba nokdang tatsüka shidi, no. Jungkai Atokba 21:4 nung yamai shia lir. Aser parnok tenük nungi nüktsü ajak Pai aitoktsütsü, aser tasüba joko malitsü, mangyimtsü mesüra tajeptsü mesüra tekangshitsü joko malitsü. Kechiyong tejenbatem sitemogo. Ano 30 nungji yamai shia lir. Charaji jasper agi yanglu aser yimtiji hon temecha tanüdangtsü temerük mesüker liasü. Heaven. Kotak indang description ji yamaji tebur jungjunga jangra tema dang zülua lir, na. Anungji nenoki kotakji, na, koma ka asütsü, nenoki indang own imagination nung, na. Iba tamasaba iba rainbow trout fish ya tama yanglutsü, no, iba sülenji tesülen ya na he, iba sülen ya, blank sülen ya nenoki kechi asütsü? Heaven. Kotakji nenoki indang own imagination nung, aya, kotak ya mema asütsü ako, na ta aser nenoki color balala yanglua nenoki kotakji yangluang, no, nenoki indang own imagination amshia, no. Anungji ni nenok dang kechi noksa pezü sayugo, nenoki ibaji tebur tajung liba nung nenoki yangluang, aser iba nungi nenoki temoatsü agiang, no. Have fun. Yisu tashi ajanga asenok tatem makai lidaktsür. Trust Jesus. Tanur dang tanü temulung o asenok ajaki külemi züngdi. Rom tapu 8 tokong 11, saka Tsüngrem Tanela shiba Yisu tasü nungi shia arudaktsü, iba kasa Tanela jagi nenok tasüba temang nema taküm agütsütsü. Ano asenok ajaki ken repeat sa külemi züngdi. Saka Tsüngrem Tanela shiba Yisu tasü nungi shia arudaktsü, iba Tanela, kasa Tanela jagi nenok tasüba temang nema taküm agütsütsü. Kokur südi, ano ken züngdi ni. Saka Tsüngrem Tanela shiba Yisu tasü nungi shia arudaktsü, iba kasa Tanela jagi nenok tasüba temang nema taküm agütsütsü. Rom 8:11, Rom 8:11. Kokur südi, ano last nung asenok ano azüngtsü, laishiba nung ashiba ama, asenok iba limai aruba ya ken atema ainer ka ama asenok iba limai aru, aser asenok teti tatem maka alitsübajibo asen sensüli kotak lima lia lir, aser ibaji asenok tamanger ka ajangzüktsübajibo kechi ta sünung asenok dak iba Tsüngrem Tanela Temeshi Yisuji agizük nungang, aser iba Tanela Temeshi ali nungang, asenoki iba sensüli tatem makai alitsüba kotak liji ajangzüktsü. Anungji, asenok ibaji dang masü saka asenok iba lima nung alidang, asenok taküm nung teti tepela, asenok nung Yisui iba tepelaji agütsür. Tangar, asenok tangaleni aodang, mesüra bangla school-i aodang, süshia. Tangari ne dak iba Yisu Tanela Temeshi lir bangla ne dak balaka achitettsü aser tesüngmangtsü ka taküm ka tangari ibaji achitettsü. Anungji asenok dak iba Tanela Temeshi alitsübaji tamanger ka taküm nung ibaji kanga dang tongtibang aser tatem makai asenok asen sensüli ajangzüktsübaji, iba Tanela Temeshi ajanga dang ibaji ajangzüktsü. Anungji asenok ajaki ibaji renema lidi ta, iba Tsüngrem o, iba laishiba agi ano rasa ashir, ano maneni asenoki laishiba to züngdi ni ama mama, laishiba to ano ken züngdi, Rom 8:11, saka Tsüngrem Tanela shibai Yisu tasü nungi shia arudaktsü, iba kasa Tanela jagi nenok tasüba temang nema taküm agütsütsü. Rom 8:11, ano ken züngdi ni ama mama nenoki iba ya ano kanga dang meranga züngdaktsüner, laishiba ya ano tanaben ano ken züngdi. Saka Tsüngrem Tanela shibai Yisu tasü nungi shia arudaktsü, iba kasa Tanela jagi nenok tasüba temang nema taküm agütsütsü. Rom 8:11. Trust Jesus. Yisu tashi ajanga asenok tatem makai lidaktsür, Trust Jesus. Iba Day 4 virtual VBS nenoka koma munger, ni atemabo kanga dang jangratema mungogo, aser anogo pezübongla nung tanüsa ni atemabo temoatsüba asü. Kechiaser tanü ni ano tali, Yisui ni meimba, Yisu tashi nung ni tali angazük. Aser ni amanger nenokia yamaji angazüker asütsü südi. Asenok anogo shia, asenoki kechi angazüker, ibaji asenoki tangar dang witness aser. Aser kodang asenoki ibaji witness südir, tanü asenok Bible Adventure nung sayuba ama, kodang asenoki tangar dang ano, asenoki Yisu temeim indang tali shidir, idangji asenok kechi aser, asenok grow aser, asenok ainer. Anungji asenoki Yisu den grow asünera, Yisu den inera asenoki tangar dang Yisu temeim indang shidi, aser tanü asenoki kechi angazüker, ibaji asenoki maneni tangar dang shir asütsü ayongzüker. Asenoki tanü iba anogo amanger temoatsü ngur asütsü, ano asünga anogo asenoki yamai temoatsü angutsü asoshi, asenoki yimla süda sarasadema arudi ta ayongzüker. Trust Jesus. Trusting in you, trusting in you. Nedak, nedak, amanger o Yisu nejak, ajak, onoki nüngdaker tashi